Mienh muoz-doic mbuo, yietc zungv aengx daaih mbuo mangc gaax naaiv. Lungh ndiev faanv daaih mbuo yietc fingx, longc yietc fingx yaac maaih aqv. Ih zanc naaiv mbuo mingh dorn nongc mbuo Iu-Mienh sieqv, mbenc hnaangx zoux cing-jaa, yie zorqv ziux ninh mbuo nyei fim daaih liuz fongx faaux YouTube mbuo yietc zungv mangc. Mbuo mv hnangv loz-hnoi lungh ndiev, lungh ndiev yaac haav fingx nongc haav fingx yaac duqv nyei oc. Faanh mbuo hnamv doic hnangv, yietc zungv bieqc daaih mangc. Laengz zingh oc, mbuo yietc zungv bieqc daaih mangc fim nyei mienh. Lomh nzoih baengh orn. เดือน 10 วันที่ 12 yiem naaiv ออลวิว naaiv yiem wuov Lai Mengh nyei biauv ninh mbuo guaav fun mbenc hnaangx nor. Yie mbuo yietc zungv naaiv yiem naaiv ออลวิว mienh muoz oc. Nor naaiv ziex dauh nyei. Naaiv ninh mbuo mv gaengh buatc ninh mbuo ba'ziouv hnangv. Mv baac mv deix naaiv ninh mbuo zinh orv zoux lai zoux hnaangx nyei mienh muoz. Mbuo Meiv Guoqv nyei biauv hnangv nor naaiv, ninh mbuo mv deix naaiv zouv lai zouv hnaangx nyei dorngx. I norm nzox daaih. Deix orv. Naaiv ninh mbuo gorngv heuc mbuo ganh zoux mbuo ganh aqv. Naaiv cing-jaa, cing-jaa luoqc bungh. Mv deix naaiv cing-jaa. Cing-jaa. Hnangv nor. Mbuo cing-jaa mbuo ganh zoux mbuo ganh nyanc nyei wuov. Cing-jaa mbuo ganh zoux mbuo ganh nyanc. Maiv diuc yaac longx nyei lorqc. Jiex liuz mbuo dongh longc dieh fingx, nongc dieh fingx naaic mbuo oix zuqc mbuo ganh zoux mbuo ganh nyanc. Mv baac daaih horpc yaauc nyei lorqc, camv fingx deix. Daaih yaauc nyei lorqc. Ziux deix jiez gorn hnangv nor hitv deix dangh nyei, mbuo mangc gaax maaih hnyouv daaih ziux. Zorng siang-mbuangz caux siang-laangh. Zorng siang-laangh, siang-mbuangz. Yie jaax zuqc wuov, meih nyei sux duqv yiem nyaam, meih nyei die yaac gorngv meih duqv zuqc duqv zuqc wuov, nzengc hnangv meih zorqv duqv, zuqc gorngv gorngv, hnangv mbuo mv haih zoux, maiv jaax mv Mixing the papaya earlier. That's why. Naaiv mbuo heuc, heuc gorn, heuc leih fingx wuov, heuc mienv, heuc mbuo, jaax-fin, jaax-fin, dauh siaaux, dauh fitv longx nyei. Dongh naaiv ninh mbuo ziangh laangh ziangh mbuangz dongh mbu'ndongx naaiv, ziangh mbuangz ziangh laangh. Deix naaiv, deix lorngh mbienv laangh mbienv deix. Zanc naaiv ninh mbuo zoux daaih dangh ninh mbuo jipv mienh muoz-doic wuov. Logan, Philip, could you pull down her top tassel? They want it up. Oh, they want it up? Okay. Yeah, not that one. Power, eh? Meih niaa, tuix jiex gu'nyuoz. Yie nyei? Naaic wuov, waac-fun hnangv. Waac-fun hnangv dauh tuix duqv lorqc. Ninh mbuo domh mienh ninh mbuo daaih mv haih liuz, se wuov mingh kuv tim zoux laaih, daaih ninh camv mbuo tuix jienv daaih, heuc dangh mienh. Hnangv naaic mbuo se nyanc ndau wuov. Naaiv weih diex maac hnaangx aqv oc. Norm mv nzunc naaiv wuov weih diex maac hnaangx aqv, mv zeiz. Aeqv, weih diex maac hnaangx wuov. Naaiv nyanc diex maac hnaangx wuov, naaiv weih. Ninh mbuo Baac wuov bung wuov janx-fiuv diex maac. Cing-jaa, naaiv mungh mienh hlo haav wuov, ninh mbuo leih king. Waac dauh weih. Dongh cing-suiv dauh weih dongh mienh. Aeqv, heuc jienv ninh mbuo bieqc lorqc. Naaiv ninh mbuo janx naaiv bung mienh bung baac daaih camv deix loh. Go, it's like a, unless you're going to, when they kayak, it's like a long lead, less than an hour. You're on a kayak or you're on a pond. It's not even the lake. Oh, you're not, you're on a pond? Oh, I thought you were on a lake. It's harder, man. Yeah, that's what I'm saying. I think it's way harder. Either you know it's not near or it's like a, it's a drop. It's really hard. I mean, I don't know how it is for the Hmong weddings. Does the groom side pay for the wedding or the bride? Groom does, okay. Or the groom does? I think it's yiem naaic, yiem zangv yaac maaih, yaac nyienc ziepc buo kaux longc yiem gengh zaux singx, faanh singx yaac nyienc ziepc buo kaux longc yiem gengh zaux singx. Mv nor, mv gauh baav zunv. Mbuo dongh ninh mbuo cing-jaa dongh dauh. Ninh mbuo gorngv cing-jaa nyei mienh. Ninh mbuo cing-jaa dongh dauh. Ninh mbuo yiem mv dorn mbuo daaih mv daaih. Mbuo naaiv sienx diex sienx maac ziex buonc daaih dongh dauh aqv. Dongh aqv, dongh aqv. Mv deix dauh kungx. Mbuo dongh wuov gorngv heuc dorn, heuc sieqv naaic dorh hlo. Mbuo duqv duqv Da'qv jauv nqe congv meih yaac, bieqc qiex kauv lorqc. Beiv la'haaix beiv liuz bieqc dien, baav douh lorqc, baav ziepc douh lorqc, ziepc wuov jaax. Baac meih daaih zueiz norm, ninh tiuv meih nyei lorqc zueiz norm. Baac nyaam meih zoux zueiz meih nyei loz-dorngx. Mbuo zuqc zueiz. Meih daaih tengx mbuo bun doic gapv jienv cien liuz yaac, mbuo bun doic yaac benx ziangh cai doic, mbuo duqv benx youh. Liuz meih zoux yaac dauh, yaac wuov mueiz mienh zoux yaac dauh aengx mueiz youh. Buang ginv meih yiem naaiv mingh hingv, hungh daqv taux dauh zipv buatc taux meih, meih yaac cing ginv baengh orn. Maaih bun daaih, dauh tengx meih, mungv mienh tengx, ninh tengx meih, daaih leiz lorqc, ziux wuov naaiv mv horpc daaih yiem naaiv zoux, mv baac yaac daaih mbuo wuov muoz-doic maiv dorngx daaih, daaih yiem naaiv yaac zoux deix pli-plaaix nyei hnangv. Benx zuqc, baac mbuo yaac dorngx yietc nziepv daaih, mv zeiz ninh mbuo yaac maiv, maiv nyei laaix yie zuqc bun zaanv meih mbuo. Yie haiz gorngv wuov youh jiex doic, benx baeqc ong, youh ong, nziex dauh aqv. Buang ginv mbuo daaih dauh cing ginv baengh orn. Wuov mbuo nyei, da'faanh mbuo nyei muoz-doic gunv njiec mbu'ziex mueiz yaac baac buang ginv mbuo naaiv mingh, yiem dingh daaih dauh cing ginv daaih dauh baengh orn daaih dauh buang ginv mbuo baeqc. Mbuo mienh muoz-doic yietc zungv daaih tengx jienv yie mbuo liuz, daaih haih zoux duqv mingh, laengz zingh mbuo yietc zungv, mbuo yietc zungv. Ih hnoi naaiv, ziangx aqv, mbuo gapv hopv nyei liuz nor, Nzunc nor mbuo nyanc nyanc liuz, mv norm naaiv nor, zuqc bouh bun domh nauz. Liuz wuov norm nor, wuov norm naaiv bouh bun jienv domh nauz liuz, wuov norm naaiv meih zorqv daaih zorqv wuov daan doqc dangh liuz, bouh jienv, bouh dangh bun baac mbuo i hmuangv liuz, mbuo nyei, ninh mbuo gong aqv deix aqv. Mbuo i dauh bun mienh, Ninh mbuo da'maaih ziangx nyei wuov, yiem wuov ong-gux nyei mbu'ziex, jiex maac mbu'ziex, leiz ging mbu'ziex. Naaiv nzunc bung mi'aqv, ih zanc mingh nduov. Faanh mangc wuov daan wuov zeiz. Yeah, so this is the time list that we are asking. Okay. This is the food and everything, including $1,200. This is for guest invitation, $1,200. This is for parents, $300, and grandparents, $240. And this is the person, this is the Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo heuc baac mienv bou baac diuv, ninh mbuo jiu leiz ging zinh caux mienh jaa zinh. Dangh naaiv ninh mbuo jiu mungh mienh, jiu nyaanh bun ninh mbuo cing, bun wuov diex maa, ong-gux. Longc sieqv, muoz, auv buatc ninh, guaan ndeic sieqv ndeic nzung. Zuqc nuqv ninh nienc daaih yuoqc ziex muoz ziex, sai jieqv ninh nienc ninh ziex jieqv, ninh nienc daaih yuoqc ziex saeqv ninh auv saangv ninh saeqv. Gorngv jiex mv gaax, gorngv deix mbuo, mbuo mv deix waac, ninh yaac hiuv. Gorngv mienh waac, mienh hiuv, gorngv jiex mv gaax, mienh hiuv. Angie, yie gorngv deix mienh waac bun meih. Meih caux dorng jaa nyei hnoi, mv baac meih dorng jaa zuqc caux dieh fingx. Liuz, mv norm mv deix nyaanh naaiv nzuqc nzuonx bun mbuo benx nyaanh wuonh. Dorh mingh mbuo siou benx mbuo nyaanh wuonh. Hnangv gorngv meih nongc zuqc dongh mbuo ganh wuov fingx nor, dieh hnoi mbuo maaih nzunc, aengx zunc dauh fingx nzuonx daaih daix bun meih die meih maa mbuo nyanc. Liuz ninh mbuo daaih haih bun mv deix ga'naaiv mbuo benx wuonh, benx nyaanh wuonh, benx ninh mbuo haih maaih hnyouv bun mbuo dongh ninh zoux wuonh. Mbuo benx ninh mbuo fu'jueiv, mbuo mbenc bun ninh mbuo nyanc, mbuo mingh dorng jaa ninh mbuo yaac a'hneiv. Liuz mv baac mv nzunc meih dorng jaa caux zuqc dieh fingx, mv baac ninh mbuo longc hnyouv. Yie mbuo yaac longc hnyouv tengx ninh mbuo, mv baac yie mbuo mv hiuv duqv tengx duqv ndongc haaix. Horpc mbuo nyei hnyouv mv horpc, mv baac yie mbuo longc hnyouv tengx ninh mbuo fun doic. Liuz mv nzunc aeqv, ninh mbuo bun mv deix nyaanh nzuonx bun ninh mbuo se weic benx mbuo nyei wuonh, benx nyaanh wuonh bun ninh mbuo, benx zuqc ninh mbuo mv maaih jiu-baang aqv. Wuov benx zuqc ninh mbuo nyei, wuov ninh mbuo, weiv mbuo, ninh mbuo ganh fingx mienh, ninh mbuo jiex lenh fih hnangv. Nyaanh camv maa mbuo nyei die mbuo, mbuo bun duqv camv nzuonx bun mbuo, mv baac ninh mbuo longc hnyouv bun deix nzuonx bun mbuo zoux nyaanh wuonh. The money, nah, the one to save. Okay. Don't spend. Maybe money something, but that one's 200. You have to save all your life. Good luck. Good luck money. If you want to buy something, you buy the thing. Yeah. Lucky money. Yeah, you not spend that for something else. Yeah, yeah. Okay? Got it, yeah. Okay, I got it. Taux ndie nziex mv baac ziouc daaih, yie mbuo bun dangh diuv ninh mbuo i mbuo bun dangh diuv ninh mbuo. Gorngv haih gorngv, haih gorngv i joux meih, haih gorngv i joux. Liuz zoux liuz naaiv se daaih mbuo koi ga'nyiec. O, naaiv dauh naaiv nyanc naaiv dauh mbuo zoux dangh naaiv ziangx liuz zuqc naaiv mingh zoux. Dongh yie jaa liuz, mbuo dongh hnyouv, Lin Jia, Angie Jia, zinh nuv norm muoz maah, nyei, mbuo. Ninh yaac wuov family lorqc. Ninh ziqc nzung liuz taux wuov, gauh ziex hluangx-ndouh lorqc. Nancy ziex hluangx-ndouh lorqc aqv. Ninh wuov nyanc wuov ziv lorqc aqv. Ninh wuov ziv maaih yaac zuqc wuov i luv siev, wuov qiemx nyanc qiemx ziangh maaih yaac zuqc wuov i luv siev. Tiev auv saaiv ninh ziv, ninh yaac zuqc saaiv tiev. Ninh nor maaih ninh, yaac ninh auv saaiv ninh ziv maaih yaac i zeiz nengh lorqc. Hmongv tiev jorm maaih ninh nor maaih yaac i zeiz nengh lorqc. Maaih, yaac ninh maaih mbuo duqv nyei lorqc maaih ninh nyanc tiev ziv maaih si, saaiv tiev. Ninh mbuo wuov hauv luoqc, ninh gauh mbuo wuov hauv luoqc, Angie mbuo wuov hauv luoqc, yaac mbuo gauh duqv ziv, yaac mbuo maaih yaac zuqc qiex ba'nyiec bouv, ba'nyiec yaac mbuo maaih yaac zuqc qiex duqv ziv bouv. Ziv nor, ziv hnangv nor mbuo hluangx-ndouh ninh baaux maqv, ziex ninh liuz, hluangx-ndouh ninh baaux ziex, ninh muoz lorqc, ninh muoz ba'nyiec, ninh muoz zuqc ziv lorqc. Gunv ziqc bouv haiz lungh hmuangv ndouh haiz mingh suov. Yie gorngv deix dien bun Angie muangx. Yie naaiv mienh wuov douc mbuo benx i guoqv nyei, meih yaac zoux auv nyei, Philip yaac zoux nqox nyei. Mbuo mienh haaix dauh dongh hnyouv lorz zinh lorz nyaanh i dauh caangh laangh mingh lorz. Liuz aeqv, gorngv hnangv maaih mingh haaix, maaih zuqc mbuox nqox, mbuox mingh haaix zuqc mbuox meih, maaih fu'jueiv domh nzoih dingc yienv dorh. Yie bungx ih maengx domh mienh mbuo domh nzoih dingc yienv mangc. Domh nauz maiv haih gorngv nyungc camv, domh nauz gorngv deix hnangv naaiv hnangv, mbuo ganh bieqc hnyouv mbuo yaac gorngv jaav lauh. Okay, you two choose to marry each other, have to take care each other, to stay married together, and love your both side of parents. If they need help, you guys have to help. And something, little mistake, either you or your husband have to give a long think about, don't make a short term to do something bad for each other, and take care each other for your marriage, okay? We can talk, we can say something, but I think you guys old enough to know everything. So that's all we need. Okay, okay. Every day need you thinking, you both stay whole life. Yeah. Yes. Stay whole life. Yes. The only thing you think, we choose to marry each other, so have to stay together. Yeah. Yeah. Okay, the bad thing, don't say to wife, don't say to husband. Everything say bad thing, say to other people. And keep your whole life together. Okay? That's the And then we'll be happy. Yeah. All your life. Okay. Okay, thank you. Say thank you. Okay, this time you go sit over there, okay, and then we're gonna start to Come over? Okay. Yeah. Okay. Okay, this is my son. Yeah. Oh, this is my niece. Yeah, everybody, you can go get in line and get started. Yeah, yeah, everybody do. นี่ก่อน ว่าสิกร แล้วว่า My big brother. Oh, really? Yeah. We're the square since we were little. Yeah. Now we're close to family. Yeah, now we're close to family. We get to that close. Yeah. Now we wait for them to do, and then after that, you guys can go. Ninh mbuo mingh liuz, diex maa hnyouv wuov, jangx nzengc. Domh mienh, domh mienh bieqc. Mbuox ninh wuov domh mienh bieqc. Tea. Meih zoux houv i norm baac zoux houv bun ninh mbuo i dauh. Naaiv foc sieqv, naaiv foc dorn, bun ninh mbuo, bun meih sieqv, meih laangh ninh mbuo dorn nyei jaa lorqc, i dauh bun ninh mbuo. I dauh haaix yietc liuz hnangv nor, juangc jienv. Wuov jiex yinh jiex zaah. You have to take two. That's what he said. One for girl, one for boy. Longc zorqv jienv seix jauv meih maah. Take one towel. Gorngv mbuo bieqc, mbuo bieqc. Yeah, go ahead. After you done this, you can come back to get your food. Oh, you see. Oh, usually it's just one or the other. That's what I thought. But I guess not. I always thought it was one or the other. Huh? Isn't it one or the other, right? Yeah, one or the other. Each one. Mbuo zorqv jienv liuz, mbuo mingh lorz mbuo nyei dorngx zueiz. Mbuo zuqc zueiz. Mv zeiz naaiv, ninh mbuo bieqc mingh dangh naaiv, mbuo zueiz dangh bieqc mingh lorz dorngx zueiz. Maaih mienh camv nyei. O, naaiv ninh mbuo zueiz jauv maaih. Maaih ni zueiz jauv ni, lorngx jienv lorqc. They're gonna be a while. Yeah, and then take a towel, and then there should be a bucket right there. We can take your empty cups too. Preference? Oh, that's fine. Take a towel. It is? Towel. For you guys. You got one. Yeah, you can take. Thanks for coming. Thanks for coming. You get tea, yeah. Yeah, that's all. And then there's a bucket and a towel. And take a towel. For your shoulder. Yep, perfect. Thank you, thank you. Which one's tea? You want a choice? This one. You want a choice? This one tea? You get it? That one's Hennessy. That's Hennessy. That's tea. You get to write your name down. And then you guys can take a towel. Coffee? Paige, you want a specific one? Tea, Connor. This one? Okay. Leah? Bucket there. Candy? Yeah, I think so. You guys put one in the rice. Thank you. Not yet, not yet. Give me the water. Give the rice. Give the water. It doesn't matter what. You put both in there. There or wherever. Your money. He's like, "I want to get the money now." Just let him do it. Not yours. Are you guys putting both in at once? Want a towel? I'll take that one. They put a cup in it, but I don't know if you want to put some. Ellie, did you get a candy? Go to Daddy. Here's some candy. Yeah. Huh? Right? Right? Or that one? We got it, right? You want this, Anthony? You like this one? Guava? Yep. Candy? Chocolate? Thank you, thank you. Coffee? Oh, she put us down. Okay, we don't have to write it. My mom wrote our name. Take a guava? Sure. This one's tea, right? No. It's for you? I can't drink, guys. It's a sip. It's just a sip. You want a coffee? Yeah, I got you. No, thank you. Thanks for coming, guys. It's the dark one. What's up, Ricky? Oh my, it's okay. My mom. Which one you want? Okay, thank you. I'll just take one. You want the red one? Nah, I got you. Yeah. There you go, man. Thank you, thank you. Enjoy the tea. Ruby, yeah, you get one more red one, so. That's fine. That's fine. Cameron, what about you? Surprise. Ruby, GB. Oh. Yeah. Here, no, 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 I'll switch it up. I don't want it. Look at that. I don't want it. There you go. Yeah. I like that one, so I give it to you. Okay. Ellie, you want candy? Which one's which? Candy. There you go. What about you, Corey? You want the same one or is it? There you go. You gonna drink it? Different one? What about this one? And then there's a trash can. No? What about this one? You gotta do that to me too when I get there. Corey? This one. Yeah, you can pick it up right there. Careful. I like the orange one better. Take a towel. Claire, let me see you drink. Okay. Let me see you drink. Okay. I like this one. Yeah, take a towel. Take the picture. Anyone? Yeah. Take your poison. It's honey and honey. And then they said we should find out. What? Honey? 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 That's it? Oh, I have to take my shot. There's a trash can right Hey. Come on, babe. Get a free towel to wash my face with. Wait, more, I think. Gotta go around. Wuov zoux buffet, zorqv lai hnaangx nyanc yiem norm dorngx naaiv. Mv baac norm biauv-houc mienh zorqv nyanc aqv. Zorqv hnaangx. So one of these is spicy, one not spicy. Mbuo miuc daaih houc ninh mbuo, wuov, muoz-doic camv nyei oc. Mbuo miuc mienh. Mbuo miuc mingh ziangx nzengc aqv, taux mbuo mienh loh. Yie mbuo aengx liemh taux daaih, mingh jiex in jiex jiex in jiex zaah mingh yuangv houc wuov siang-laangh siang-mbuangz. Mbuo mienh heuc domh da'normh, mbuo miuc heuc domh norqc. Ih hnoi da'normh, janx-zaa lingh jaang ih hnoi, domh norqc taux wuov da'normh gitv huon. Naaic se waac maiv oc, mienh muoz. Nor se, O, naaiv zoux i laaic oc. Benx nyanc duqv benx nyanc wuov deix mingh zorqv deix baav nyanc. Nor wuov ih muonz naaiv se daaih wuov dauh fun nyei, wuov dorng jaa nyei hnoi ninh mbuo yaac maiv maaih dorngx. Gorngv oix daaih yiem naaiv, yiem naaiv daaih weic maiv maaih dorngx, oix corng duqv deix dien hnangv nyungc yaac jorm. Yiem yaac maiv nangc njiec, mv baac tov zuiz camv. Duqv wuov mbuox duqv taux mbuo yaac mv hnamv jiex eix daaih taux, daaih taux lengh dorngx maaih yiem yaac naaiv fungc zoux. Laengz zingh mbuo guangc naaiv ziangh hoc daaih. Nduov wuov, ih muonz naaiv se daaih yie mbuo daaih mv gorngv maaih haaix nyungc รายการ nduov wuov, mbuo ganh muoz-doic daaih guangc naaiv gorngv tengx ninh mbuo hoc daaih dongh wuov deix i dauh siang mienh hnangv liuz nor, nduov wuov se mangc gaax mbuo, nduov wuov mbuo deix baan mbuo aengx maaih nduov wuov gauh hiuv duqv deix mbuo jauv-louc henv nzung lo haaix, mbuo maaih deix yaac haiz guangc camv haic aqv. Nor mv baac ih zanc mbuo haih wuov deix zuqc siou jienv deix liuz aqv, dangh tov mbuo yietc zungv daaih gorngv deix mbuo cing-jaa jauv, nduov wuov cin jiu-baamv nzung oc. Zungv guangc jienv mbuo ziangh hoc, dorh jienv mbuo jiu-baamv nyanc gong daaih hoc la'buo. Yie naaiv jiex liuz bun la'buo yietc zungv gorngv yungz ndutv dorn yungz ndutv sieqv, zanc jiem yaac duqv, zanc nyaanh yaac ziouc, yaac maiv gorngv hnamv gorngv nzunc mbuo naaiv. Mbuo loz-hnoi nyei gouv nyinh waac gorngv daaih, mienh gorngv wuov dauh dorn nduov cuotv seix daaih hnangv mbuo gorngv nor, dauh dorn nguaih jaa muih, dauh sieqv nguaih jaa zouh. Ninh nduov domh nauz, fungx mengh domh nauz mv yiem mv baac nduov gouv mengh, ninh hnoi weih zoux zuqc mungh mienh. Ninh dorh jienv hnangv mienh gorngv nor orqc, jaa ninh gorngv wuov, mienh juang luoqc cien zuangx, maaih orv mouc normh beu, oix zuqc mangc mbuo yietc zungv nduov hmz bung luoqc junx. Ninh nyei muoc yaac nduov yungz duqv sieqv daaih dorng jaa, yaac nduov mienh gorngv naaiv deic-bung se gaaix mv dongh daaih lorz zuqc haaix nyungc yaac mbuo nyei weiv, mbuo nyei nduov lorz zuqc jaa-baeqc miuh, haaix nyungc yaac mbuo nyei mienh mangc mbuo yietc zuangx gorngv nduov cing-jaa buang hmien diev nyei zuqc tengx ninh fungx cien. Liuz ih hnoi ninh yaac nduov hnamv zuqc nduov domh mienh dorh duqv cuotv daaih yaac nduov weic zuqc ih zanc ninh mv maaih domh mienh. Ninh zoux mungh mienh mv baac ninh jangx taux ninh domh mienh hnyouv mun, ninh gorngv waac yaac gorngv mv duqv camv bun mbuo yietc zungv nduov mbuo zoux nduov cing-jaa nyei mienh orqc. Yietc zungv ih hnoi mbuo se gorngv duqv norm nduov Tin-porqv bun fun doic ninh maaih jaa dorng jienv gorngv za'jaa youz wuov mv bung, gorngv nduov bun cuotv yietc ding, hoz hnoi tim nzuonx cin ding, laangh baav nzuonx maanc ndaamx, dorn yietc bung sieqv yietc houz, ninh yaac nduov duqv aengx njiec daaih yaac nduov ninh domh mienh yaac nduov mborqv jaux naaic yaac tim maiv duqv, oix zuqc tim naaiv za'jaa youz eix zoux ninh nyei nduov sieqv. Ih hnoi ninh nyei nduov ninh yaac hnamv zuqc nduov a'meix mbuo yaac nduov maiv dorngx. Ninh se weih zoux ninh nyei sieqv, ninh nduov zoux duqv cing-tin buonc mouz gorngv nduov yiem ninh naaiv zoux. Mv baac mangc mbuo yietc zungv nduov juangc laangz mienh yiem go yiem fatv caux siouv nzie ninh, nduov yietc zungv daaih naaiv nziaauc. Mbuo yietc zungv daaih yiem naaiv gorngv ninh duqv buatc mbuo yietc zuangx mienh duqv tengx ninh yaac nduov ga'youz yaac laengz zingh mbuo, mbuo ziex muoz muoz dorn doic yietc zungv laengz zingh mbuo yietc zungv juangc laangz mienh orqc, yiem go yiem fatv daaih tengx ninh. Mbuo nyei zingh nyeic nduov longc maiv nzengc, se an jienv hnyouv yietc liuz jangx. Nduov mienh gorngv wuov yiem go yiem fatv haaix dauh yaac zuqc tengx ninh. Tengx liuz yaac zuqc dauh zuqc dauh nyei bouc diuv laengz zingh mbuo yaac nduov, laengz zingh maiv taux. Mv baac mbuo zuqc guangc zuiz bun ninh nduov yietc zungv dauh dauh hlo faaux faix daaih tengx ninh. Yietc daaih nduov ninh nyei nduov fun nyeic daaih yaac nduov tengx ninh yietc zungv. Ninh nduov laengz zingh camv oc. Mbuo maaih maanc nziaauc, nduov mbuo ih hnoi zoux muonh naaiv mbuo daaih se yietc zungv naaiv hlo faix naaiv zoux nziaauc. Yie gueix jaax-youz ninh gorngv liuz naaiv, ninh gorngv nyei waac se daaih gorngv nzengc aqv. Mv baac mbuo ih zanc naaiv yaac norm cing-jaa se nzengc mienh lunx mienh camv hnangv. Mv baac mv maaih mienh gox mienh mbu'ziex dauh nor, mv baac yie se gorngv deix dien mbuo nyei gouv mbuo Iu-Mienh naaiv nongc auv nongc nqox loz-hnoi mbuo nyei Iu-Mienh, gorngv wuov cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev nyei gouv daaih liuz aqv, doix zuqc mbuo haih a'ngunc waac deix se mbuox ninh mbuo wuov fu'jueiv lunx wuov deix duqv hiuv mbuo nyei gouv. Yie mangc ei jienv naaiv sou gorngv deix dien naaiv, mbuo zoux cing-jaa nyei gouv liuz aqv. Naaiv maaih deix naaiv nzaangc ndo deix nyei naaiv norm baav yaac ziev mv nangc duqv naaiv. Yie gorngv taux mbuo gorngv loz-hnoi zuqc cong-panh guv aqv, bienh gouv singx hungh aqv, koiv-tin liepc deic nyei, zeix liepc nyei, biei gorqv tin-dingh, hietc gorqv aqv deic muonh, zeix liepc naaiv 10 norm guoqv jaa, gu dorngh hungh, ninh wuov nyei zeix guaax lungh, baengh hungh aqv, zeix ga'ndiev ndau, zeix liepc aqv, sen nyuonh suiv kouv, zeix liepc in-dorngh m'guqv daic hungh, jiu jiex naaiv ging dingc yunh in, feix hlaax saeng-betv naaiv wuom yiemx lungh ndiev, yiemx daic nzengc naaiv lungh ndiev mienh maanh liuz aqv. Daaih liuz aengx taux naaiv nyei aengx maaih zungv maaih naaiv Fu'hei mbuo i muoz oc. Fu'hei mbuo i muoz yiem naaiv lungh ndiev cingx daaih mbiaac jienv yietc diuh hlieqv nyei cing-guonx mingh youh dorng naaiv lungh ndiev mv maaih mienh, ninh mbuo i muoz oix zuqc gapv jienv fouv-cai. Daaih liuz cingx daaih zeix duqv naaiv Fu'hei zeiv mueic mbuo zeix duqv wuov mienh maanh daaih nyei. Ninh cingx oix cingx daaih mv, ninh mbuo i gox Fu'hei caux jienv zeiv mueic dorng jienv jaa liuz aqv, yungz duqv norm sopc, ninh mbuo heuc dongh guaa nor. Daaih liuz aqv, hnangv nor zoux aqv, cingx daaih pitv norm sopc daaih liuz aqv, zorqv wuov sopc orv aqv, faatv faaux mbuo gemh hlang, somx nyim aqv, faatv njiec ndiev dongc duang, somx nyim aqv benx janx, sopc orv benx mienh. Faatv, zorqv naaic ninh mbuo faatv njiec daaih liuz duqv 7 hnoi, 3 hnoi, 3 muonz naaiv ninh mbuo gorngv 7 hnoi liuz zuqc hnoi ziouc jiex mungv zaangc cuotv mbuo naaiv nyei 12 fingx Iu-Mienh. Wuov ndiev mungv zaangc cingx daaih cuotv naaiv nyei 360 fingx zorngc mienh. Liuz nor, maiv haih nor bun aqv, cingx daaih maaih dauh naaiv ninh mbuo heuc Juov Ziou Nyunc Nyouz nor aqv, cingx daaih bun cing mbuo Iu-Mienh. Wuov nyei faatv njiec gemh hlang se benx mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Faatv njiec ndiev mungv se benx zorngc mienh aqv, 364 fingx. Liuz aqv, naaiv nyei cingx daaih zeix cuotv naaiv nyei naaiv Bienh Hungh cuotv seix zeix liepc jiem laanh dinc. Liuz aqv, naaiv nyei ninh mbuo cingx daaih naaiv Bienh Hungh naaiv yungz duqv, ninh longc jienv auv liuz aqv, yungz duqv juqv dauh dorn, juqv dauh sieqv, juqv dauh dorn juqv dauh sieqv liuz aqv, ninh cingx daaih orn jienv jaa, orn jienv jaa liuz aqv, cingx daaih maaih naaiv nyei, mbuo gorngv heuc faam mueic nor, liouh faam zeiv mueic naaic zeix daaih aqv, Singx Hungh zeix liepc nyei wuov, nyei M'guv Hungh naaiv ninh zeix naaiv, M'guv Hungh nyei zeix liepc naaiv gaeng-zuangx liuz aqv, zeix liepc hmeiv. Maaih wuov hlauv nyei hungh, ninh mbuo Duoqv Hungh, cingx daaih zeix douz, loz-baan zaangc mienh cingx daaih zeix biauv, kouv zuqv ninh daaih zeix sou zeix nzaangc. Liuz aqv, zaangc lauh liemh maaih nyei ziouc fouv mienh maanh gunv njiec nyei, gunv njiec naaiv nyei maanc hiaang ziux, laengz naaiv mbuo nyei liangh maanh baeqc fingx, Singx Hungh cuotv zoix jiem laanh dinc, sorv gunv lungh ndiev njien-youh, jiex liuz zaangc yunh jiepc zaangv nyei ninh jin mbuo mienh ziangh duqv 1854 hnyangx cingx daaih jiex seix. Liuz aqv, yiem duqv baeqc nyeic hnyangx ninh mbuo cingx daaih longc auv longc nqox. Liuz aqv, cingx daaih bun cuotv naaiv hmz yiem luoqc junx nyei, bun cuotv nyei, hmz yiem luoqc junx, gorqv yiem se naaiv tim suiv junx, naamh yaangh junx, meix yiem naaiv cing suiv junx, taaih nyuonh junx. Liuz aqv, zingx yiem nduov wuov baeqc suiv junx aeqv, baengh ciang junx, zingx yiem maaih luangh fai junx, luoqc suiv junx, juangc yiem maaih doix baengh junx, taux lorngh an junx. Liuz aqv, cingx daaih naaiv nyei sorngh naaiv nyei sinx yiem naaiv cingx daaih naaiv horh dong junx, naan dinx junx, meix yiem naaiv guangv baengh junx, naaiv liouh yiem aqv, baengh zingh junx, ndaix yiem aqv, dongh koiv junx, touv yiem aqv, dongh yaangh junx. Liuz naaiv norm zingx maaih, zeix maaih naaiv jiez sin borngv daaih bun jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh cingx daaih zipv laengz naaiv jiez sin borngv mbuo cingx daaih nduov wuov naaiv nyei jiu baav naaiv Singx Hungh buoz mouz, maaih linh ziou haengh baengh buoz lingh buoz gorngv, maaih buov naaiv nyei yangh duoqv miuc, hongh fei miuc. Jiex liuz cingx daaih taux naaiv zong yunh jiepc zaangv mbuo mienh ziangh duqv naaiv 360 hnyangx, duqv 60 hnyangx daaih longc auv longc nqox. Jiex liuz zong yunh jiepc zaangv taux haac yunh jiepc zaangv mbuo mienh ziangh duqv 120 hnyangx, 30 hnyangx cingx daaih longc auv longc nqox. Liuz aqv, zuov cingx daaih taux naaiv hungh uv goiv yienc lungh ndiev mienh maanh aqv nyei, zuov ninh mbuo Singx Hungh aqv, Junh Hungh aqv, ninh mbuo ziouc zaaux faanv aqv. Zaaux faanv ninh mbuo zuqc tuix ziuh nyei, biaux yietc ziouh biaux jiex yietc ziouh, yietc fouv biaux jiex yietc fouv. Mbuo mienh naaiv cingx daaih naaiv nyei biaux njiec naaiv, yiem naaiv Naamh Ging, koiv ngaanc betv maanc sen dauh nyei, yiem naaiv Naamh Ging nyei zorc touv. Naaiv nyei, naaiv maaih deix naaiv yaac yiem naaiv gaengh din zuangx deic. Liuz taux naaiv yienh mauz, haaix nyungc yienh yaac mv hiuv. Yienh mauz i hnyangx naaiv, lungh ndiev domh haanz buo hnyangx, mienh mbuo nyei mienh mv maaih mbiauh, mv maaih meiv, mv maaih hnaangx nyanc, cingx daaih mv haih fungc zoux, cingx daaih haaix nyungc yaac nyanc nzengc aqv. Haih fungc zoux cingx daaih 12 fingx mienh aengx gapv nzangv daaih, piuh-iuh jiex koiv yiem Naamh Ging daaih biaux njiec naaiv nyei, biaux jiex naaiv Koiv-Nzou, biaux duqv buo hnoi buo muonz, yaac mv haih taux naaiv Koiv-Hlen. Haih fungc zoux mbuo 12 fingx mienh cingx daaih houv jienv nyunc. Houv jienv nyunc liuz, cingx daaih zunh wuov nzangv cingx daaih biaux taux naaiv nyei Jangx Dong Saengv, Ciauh Ziou Fouv, Lorh Ziangh Nzueic nor mbuo biaux siec hnoi siec muonz, biaux taux naaic Ciauh Ziou Fouv, Lorh Ziangh Nzueic naaic, mbuo cingx daaih wuov nyei, mbuo ndin ziec, wuov ziec loc mbuo norm zoux ndaangc nyunc. Liuz aqv, nzunc hnoi aqv, cingx daaih mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem gau naaic Ciauh Ziou Fouv, mbuo ziouc bun nqoi aqv. Bun daaih maaih deix biaux njiec gorngv-fai, maaih deix biaux njiec naaiv ndau wuov nyei jangx-fai, maaih deix biaux njiec feix ziou, maaih deix biaux njiec ndau wuov Yunh Naamh Saengv. Liuz mbuo aengx biaux njiec naaiv Việt Nam deic-bung, cingx daaih aengx biaux taux Janx-Laauv deic-bung. Liuz aeqv, taux naaiv mbuo jaax yienh yietc mauz naaiv norm hnyangx naaiv, wuov 1975 liuz aeqv, Janx-Laauv Hungh, wuov tuix dinc, mbuo cingx daaih aengx Iu-Mienh biaux taux Janx-Taiv deic-bung, yiem Namh Nyauv sunx, yiem Witv Naaiv sunx, Mei Div Limv sunx, Zingh Korng sunx, yiem gorngv maiv haih fungc zoux Janx-Taiv Hungh mv nongc mbuo, cingx daaih biaux taux naaiv Aa^me^li^gaa. Daaih mbuo Iu-Mienh taux naaiv Aa^me^li^gaa yiem duqv 50 hnyangx aqv. Liuz ih hnoi, kuv hnoi kuv ziangh hoc, taux naaiv, lauv baac caux baac nyam, mbuo yungz duqv dauh fu'jueiv se daaih tim jienv naaiv laaix yungz mbuo i hmuangv. Liuz mbuo dorh gorngv fu'jueiv hlo aqv, taux ninh, ninh dorng 18, ninh dorng jaa nyei hnoi, Angie, ninh lorz buatc Filipv daaih, dorng yienv jaa, liuz buang gitv ninh mbuo i dauh, horpc fiem dongh eix, zaangc sen dongh louc, njiec suiv dongh zunh, mingh dongh mingh, nzuonx dongh nzuonx. Yiem naaiv mingh hingv, buang gitv ninh mbuo i hmuangv, yungz naamh luoqc sung, yungz nyouz luoqc doix, muangx zuqv cing-lungh, muangx niv cing-sien, jaa haauh fu'jueiv. Liuz buang gitv ninh mbuo i hmuangv yaac longx. Buang gitv naaiv laaix yungz mbuo i hmuangv caux aav baac mbuo i hmuangv, tengx mbuo ziec sung ong-taaix jiex liuz, mangc mbuo zuqc sung ong-taaix aengx ndaam jienv mbuo mienh ding. Mienh ding gorngv wuov, ziec sung yietv ding hoz hnoi, tim zaang maanc ding, hmei laangh tim zaang maanc ndaamx, tim zaang cin fuqv maanc loqc. Liuz, laengz zingh mbuo gorx-youz, luoqc bung cing-jaa, daaih naaiv cing-jaa yinh, daaih yaac cing-gitv nzuonx yaac baengh orn, daaih cing-yunh nzie goix nzuonx yunh longc. Yie nzie sien, yie yaac mv haih gorngv hnyouv camv. Yie se gorngv deix naaiv nor yie tov cenv i diuh naaiv loz-hnoi nyei nzung, mv baac yie aac, mbuo ndau wuov nyei maiv haih qiex yaac maiv nangc njang oc. Se cenv deix dien daaih aqv. Se wuov a'naaiv hnangv. Liuz aqv, tov mbuo yaac mv dungx jatv oc. Cenv aqv. Ziouv nyei hleix sing-seng weic cai doix lorz cing duqv lorz miuc naaiv daan daaih gapv oc cien oc. Daaih taux meix laengz liuz aqv, Ziouv nyanc waac lorz cing sui lorz weic naaiv cing yaac weic oc cing huaang duqv meix Ziouv nyanc kungx mbenc fin-kouv nyei mbenc lorz kuv cing sui meix cing kungx laengz oc cing cen oc cen aqv. Kaux zuangx meix siaa maaih nziex weic nziex jiex nyei minc lorz daaih naaiv jaax haengh jaax lorz cing weic oc cing oc. Siang-zeiv liouh faam maaih zinh zeiv dingc oc. Hungh laanh faang doix cing weic oc cien cen oc cen aqv. Ziouv nyanc meix yiem ninh naaiv fin-kouv mbenc lorz cing duqv dunh yunh zoih gapv oc cien cin zaangc meix mouz yunh naaiv yiem lorqc hlo lorz laih nyouc yiem saanv yiem ziangh naaiv horngh oc. Laaix kaux zuangx meix mbuo nyanc naaiv yiem zuangx diuv lorz nzoih zunc ih hnoi gapv ziangh oc cien cen oc cen. Gauh zuangx meih luoqc ciev naaic nzoih yuangv nyei, houv lorqc fei naaic horngc nziec zeiv duqv duqv nor yunh, haengh dorngc mbenc siouv aac zinx fin kouv lorqc, kuv diuv mbenc ziangh zuangx yiem oc nzoih. Sueih siouv aeqv, njiec doic kungx zemv weic lauh, zaangc aqv doic yiem diuv haac doic naaic hmuangx. Kungx siouv aeqv, muonh bienh naaic hmuangx doic zaangc lauh, ziepc maaih buonc gueiv ziex siou buangh aqv laangh aqv tov zuiz oc naaiv. Ceng ga'qiex sortv, ceng jienv wuov naaiv, jiex daaih. Yaac baac muonz duqv gaengh njiec mbienx jiex, gorngv hnyouv i diuh mangc gaax haaix nor. Jauv deix maaih gorngv nzengc, heuc yie gorngv hnyouv nyei. Baaih se wuov dauh gorngv sienh, wuov dauh gorngv zorn nyei mbuo. Setv lauh, setv lauh, hu hei naaic, zeiv gouv zunc tin yaac diev lauh, naaic zeiv fing oc, jouh hnyouv fing oc, haengh oc. Ziepc nyienh weih liangx nyienh, sienh huon yaac taux louh zuangx gunv louh, haengh daaih nzoih houv ziouc Setv nor, setv nor, sienh huon naaic nyei nyanc naaic, ziangh cai doic oc, yietc zuangx oc, hauh loz guangc daaih houv ziouc puix ziangx aqv, fu cai duqv yunh liuz lorqc, jouh loz naamh ziouc nyouz yaac goiv oc, kuaax loz hopv bouc betv ziangx aqv, fu'jueiv nyanc oc loz, jaax fu'jueiv maanc ninh oc, ziouc zornc jiex maac yaac duqv zornc nyaanh ziouc sou cai nyei liangv kuv orn oc, fiem. Laengz zingh yie gorngv deix buang jienv ninh mbuo duqv. Ih hnoi jauv nzengc mbuoqc naaiv mienh muoz, naaiv maaih ninh mbuo nyanc taux, ninh mbuo baaux nzung, lamh mbuo